Kani toh ka warta kawa pyndembuh ya President yong ka Jaintia Hills, Bah Mabian Sylvia. Wa katkam wa da dep pynpaw i, kini wa da dep ha ka social media wa toh daw pynman ya katu ka jingyalang ha ka 3 tarik. Tæ na ka liang yong i kam ki malik truck, kyrpad jur ya u President wa em burom yong i, ya u wan attend wa mynstep. Hap i ji heta ha Ñiawmer. Na ki daw ban ya chrut hapoh social media, tæ kawa chi du na ka liang yong nga kam u tre kari, kwah u wan wa mynstep ha ka jingyalang hakhmat paidbah, nang u pynchiw ya waroh ki jingemkaam yong ka seiñ. Katwa nitæ daw, tæ man na ka liang yong nga, buh ka jingkyrpad jur ya u kam u President wa em burom yong i, wa wan u mynstep. Lada poi ka pat kat ka rai paidbah mynstep, i chong ka rai yong paidbah. Ma lada rai paidbah, u neh biang kam u President leh, u phær i u neh u kam baju. Ka la rai wan u paidbah, che hap chong nong katu, chong ka rai ha ka rai yong paidbah. Wan wan, i samen, ni gaw, u rai samen samen. Paidbah, ka kamram ni ka yong ka seiñ toh chong ha ka rai majority yong paidbah. Katwa kamtæ, tujur wa da kitu ki member kiwa em na ka liang yong u, lam hok se hap phær ki, hap ya wan, hap ya chimbynta lang, khnang wa yoh che ki, yoh ki che ki, chong chong ki na ka liang yong ki leh yow paidbah. Yow lai u mi itæ ya ka wang kti, heiwan heiwan i bynta. Ka sñiaw kani ka wang kti man ka, kawi la kawa pynsñiaw ya jngai ya katæ ka jinglong jingman bru yong i kam ki tre chnong tre thaw. Katwa nitæ nga na ka liang yong nga, kwah u kut kyrpad jur ya u, ym hoi dam wan mynstep. Lada mi u wan leh, mut sñiaw ma pha, tæ ki bru lane ki member yong u wan leh, re, tangwa, nongpong hi, katwa man leh empower wan da u hi. Katwa kamtæ, mut na ka liang yong nga, man kwah pynche halor katæ ka phang kawa da toh mynstep, wa empower u attend u ya ka meeting ha ka mynstep ka 3 tarik, heta ha madan ha Ñiawmer, ha dorbar yung hall yong ka Kur Phawa, heta ha toll gate. I thaw ya chong meeting mynstep. Tæ katwa kamtæ, na ka liang yong nga, kyntu sa ya ki paidbah da ki tre kari, pyndembuh biang wa mynstep ka sngi sñiawbha ya paidbah. Kani toh ka kam yap kam im yong i hi ki nongbuh kari. Lada yoh i kawan kawan ka por mynstep, kawa miat kani kawa em kam ya tip lang waroh paidbah. Khublei chiboon, tang itæ.